Pangana baso tabuek YouTube ko kan di siko sampai lah. Nak, bia nak dijalen ka para-para panonton ko, ha. Tolong dijalen ka. Awalnyo kan awak manuang-manuang gitu. Yo, manuang di siko. Iyo, di siko, pas pai ka sawah neh. Iyo. Pas tu musimnyo duwek, yo, buah duwek. Bantuak kecik gitu lah, itam. Iyo. Timbul lah pangana awak gitu. Kawan-kawan awak wah, tim awak wah. Yo. Ado bakat lah itu dah. Yo. Pado manuang-manuang. Caro buek itu, cubo-cubo lu, siapo tahu naiak, kok indak, indak oke. Yo. Naiak lewat mahibur. Yo. Nah, tu salah sakik nan nilai tu. Yo. Lai kan kawan-kawan awak ko, tim ko kan ado lah bakat tapandam gitu. Buek cubo kan mambuek YouTube, awak ajak lah. Ko tim ko kan tu diajak lai amuah. Apo namonyo, sasumangek gitu. Iyo. Weh, awak buek YouTube lah, buek konten komedi. Ah, konten komedi kan ciek lai kan untuak manghibur dunsanak awak. Iyo, nan kaduo payah. Ah, payah. Baapo caro mamunculkannyo? Di mano latak lawak eh, dak payah itu neh. Iyo. Kadang kan dicaliak lah kan, yo, di apo ko kah? Dak lawak lah, dak lawak lah. Iyo. Awak ni dalam ni. Iyo. Nan kaduo, YouTube ko, buek YouTube ko payah. Jan, kalau buek YouTube ko, jan hasilnyo dipikia lu. Buek ado dulu. Nyo hasil tu bonus lah, Nan. Kami-kami ko dak ado mikian dulu, kok dapek alhamdulillah, kok idak dak bagai lah, jaleh. Mahiburan lah jaleh tu. Ha, ko ado nan lua, wes, YouTuber-YouTuber payah mambuek dari awal tu payah. Tu tujuan nan kaduo dari kami tu, YouTube ko, supayo bia nagari ko dikenal lueh, urang-urang dak Minang sae, mungkin urang lua. Suku iko, suku Kinari iko, no, ah, itu lah tujuan eh. Nan tibo tigo ya, Kantua, Koto, Eci. Nah, nan amak-amak eh lah malen hari, ya, dak buliah lagi lua dah. Ha, jadi anak yang diboleh nyo ke lah, nah. Dah, tibo leh nak dah, tibo leh, tibo. Ha, dah tibo nah, dah. Aduh, orang, iko laptop ah. Ha. Cil. Awak sudah malalang, Pak. Mano, Pak, sawah? Sudah malalang, datang, datang, datang. Datang, datang, datang. Sudah malalang, Pak. Sumbayang, ande, sorry, sorry. Ko maundang awak ado acara sakatiak. Jadi, Gubernur Aceh maminta awak mambuek video. Aceh, Aceh apo? Aceh urang apo? Urang Dilen. Ado Aceh. Ah. Jadi, mangapo ini? Lah ado, Wak. Mau tahu dalam mak saya tentang channel ko, apo, apo, ah. Apo? Tapi pajar membawa tu. Mangapo, Wak? Cek. Dah tahu, Wak. Dah lupa, ya. Apo, lupa. Dah sembahyang tu, sedang berdoa tu. Dia sedang melalang, yang. Iyo. Dia rujuk lah tu. Awak di baju beda, Cik, ah. Deh, kan bisa samo baju lah. Iyo, samo. Bisa samo. Awak sudah baju beda, Cik. Emang apa sih nggak boleh? Sombong amat. Ah, baiklah, lah kumpua arang siko, kami lah cukuik balimo, Cik ndak hadir, ndak bisa hadir, itu yang bak biaso, yang amak-amak tu. Mungkin lah di lah malen hari. Neko, yang malen pelang eh. Ha. Jadi, itulah. Awak ado nan awak ka awak baco dari sado-sado. Lah banyak ko video nan awak upload, pasti ado nan komen, nan mintak-mintak saran-saran atau apo. Awak baco ciek-ciek nan paralu, kok dak tabaco, komen nak lang, komen sabanyak-banyak, dak tantu tadi. Jadi komen sabanyak-banyak. Ah, mulailah dari, ado urang nan mintak buek konten prank cewek matre, Cik Dai, Ledo Dameh. Sonai dari kami lai nak mambuek itu lah. Tapi kategori kami komedi. Kalau prank-prank cewek, prank-prank tu hiburan, sosial eksperimen tu dak, dak komedi kami, tapi film. Asal sorry nan komen lah. Ah, pokok buek channel ciek lai untuak prank-prank konten cewek matre, awak lihat dulu Lamborghini Aventador, ciek. Sombong amat. Aceh bintang film mengekan. Ah, yo bintang sado sonai, dak ado dibeda-beda ciek-ciek dulu, dak ado, dak ado, sado, sado eh. Ah, kok dak ado ciek, kurang sih. Buek konten tantang bacewek leda, tu lai, tu lai neh. Ah, nan siapo nan buek komen lai, nan cewek ko. Iko awak, guys. Caliak sae lah surang. Cak awak eh, mato mo tibo di kaki eh, kaki mo tibo iko eh. Ah, dari tambuih ciek, ah, mantap ya, semangik main pat tekong wak ai. Ah, rancak tu pilihan eh, gak banyak buek pilihan eh, insyaallah. Doa-doa lah kami sehat-sehat sae. Panjang umua, ah, jodoh dapek dai, kun pado jomblo-jomblo sajo ya, kun edan. Jadi, kambangkan taruih ide nan lucu-lucu nak Kos, insyaallah. Kalau garing, kalau ado-ado nan dak lawak atau banyak kekurangannyo, mohon maaf kami yo. YouTube kecil lu, baru-baru ka apo lu. Jadi, tentulah banyak kekurangan. Kalau sempurna, satu urang dak ado sempurna di dunia, serius dak ado sempurna. Sempurna tu hanya milik Allah subhanahu wa taala. Sempurna tu rokok. Ah, tu rokok, cik. Sempurna rokok. Sempurna rokok, cik. Kreatif, maju, maju terus. Ha, maju terus, kalau mundur torek semua, eh. Semoga bisa menyentuh 1000 subscribe, Bang. Alhamdulillah lah nak 2000 lai. Ya. Saketek lai 2000, 1000 labiah saketek. Buek kato-kato pakai bahaso Indonesia, banyak ndak mangarati urang pakai bahaso Minang doh. Jadi, itu tu subtitle mah. Jadi, insyaallah, kami sempurnakan subtitle ko, di bidang subtitle ko. Nan edit tu yo, Pak Burhan, Pak Burhan ko. Tu nan edit deh, fokus deh. Kalau ado kurang-kurang dalam editan, maklumi lah, Pak Burhan nyo sedang pendidikan di apo, di luar kota. Nah, yang selanjutnya rancak tentang game online, Bang. Kami dak ado babawo jo HP tu, sorry-sorry, game online tu dak tantu di kami. Kami tu kalau duduak yo duduak, HP dak tapacik juo tu. Ha, ko pacik HP audio kan nak ota, lah. Ota dah tinggal udah. Ha, kami HP jadi dengan lo. Kalau kumpua dak ado main game tu. Ha, jadi kami duduak-duduak, kumpua aspirasi, mengeluarkan kreatif-kreatif nah, untuk membuat cerita-cerita lawak. Oh, lawak, lawak. Makasih banyak, bola lawak. Hashtag amak-amak milenial. Ko sonan tu amak-amak, tapi amak-amak ayu dak ado, sorry-sorry kato ya, nyo. Panek aku ka sawah. Lai bajak batelpon nyo, aku nyo, aku meh. Kiro nyo baliak sawah, kaki amak lah kaki dia gigit lidah. Ide carito yang sabana rancak, iyo ngari, siapo panulih e? Dak ado panulih-panulih. Dari sado e nah, sado ni. Barapo meh? Kumpua-kumpua ko. Sampai dak ado ciek. Inspirasi. Ado ciek-ciek jauh, ado ciek-ciek jauh, tapi ado tambahan. Kue ikuik andil lah sado nak ranggo tu. Dak mengandalkan ciek urang lah pun. Bagus banget. Makasih banyak. Aku lai komen-komen nan rancak nah, masuk sado e. Alhamdulillah lah gitu. Ajak-ajak gai lah awak buek konten nah dari proyek. Proyek, proyek. Proyek, proyek. Jadi, kamari lah. Ko ado alamat di bawah ko. Mari lah. Oh, syuting lah, syuting. Ah, santiang lah, sulap ngetok, ceng. Ha, itu nah bahas orang tahu. Wah, tibo nak aku sulap hari. Ado nan malalang tangah-tangah malam pekak, oi, ya. Siapo sutradaranya? Sonai sutradara ko sado e. Tapi nan paling manonjol sado e lo. Ha. Dak ado kamera, dak bisa syuting lah. Sado e lah. Yo, mantap adiak-adiak awak ngeh, lapeh taragak awak jo nagari dek e. Salam angek dari perantau Kinari, Jawa Tengah. Semoga channel Kos Creator ko sukses ndak e. Amin. Amin. Ah, yo, lapeh taragak jo nagari, katiko pulang kampuang, pulang lah, yo, nganggo e, di rantau tu, abang ko lah lamo tatingga kampuang, barubah untuk Semoga subscribe-nya bertambah banyak, amin. Kok nambah kurang tu apo salah subscribe? Tinggal neken subscribe aja tu kurang-kurangnya tu. Nah, itu payah. Salam dari kreator Cupak, sanak. Yo, Cupak, isuak awak pernah Cupak, isuak tolong kami, tolong sambil kami deh. Baso mano ko, Da, badatuih-datuih mah. Ah, ko baso kampuang kami, Da, nak kenal ko iko Kinari kiro ya. Tuh. Sukses terus, kawan-kawan. Semangat ya, tampilkan yang lebih menarik lagi. Kok perlu pakai bintang tamu sabalah? Sabalah ko apo ah? Ni sabalah, sabalah ko ngari. Ah, ni sakarek ko ngari, cukuik sakarek ko, kopi sakarek. Aduh, cukuik itu nah sakarek. Congrats 1000 subscriber, tidak ada kesuksesan tanpa kerja keras dan komitmen. Semangat dari 1000 subscriber hingga jutaan subscriber nantinya. Amin. Amin. Iko dak perlu dijalin lah, lah dijalin di siko sado ya. Habis. Ah, terima kasih banyak. Itu tu komen-komen terpilihnya di. Yo menarik lah komen lagi nak dibaca lo siko ciek-ciek ah. Untuk selanjutnya mungkin lah sampai lah lamo suak ada giveaway sepatu bot. Sepatu bot lagi tu. Nyo urang kampuang ko banyak ka ladang, ka sawah tu sepatu bot. Urang kota tu oto lagi. Nah, mungkin ado tambahan yang lain. Jadi komen-komen yang indak kami baco di siko ko, alah kami baco sabananyo, tapi dek banyak bana, batua. Ah, jadi indak sado bisa kami sampaikan di siko lah. Alah kami baco sabananyo. Jan ka buek tugas lah, nah. Ah. Lah. Jan tibo nah di sawah, sawah mano ko ni? Sawah ko, sawah sapo? Sawah Tek Minda. Ah, sawah ni. Lah, ang tigo, ang lelok-lelok aja lu. Ang ko payah-payah lai lah. Ah, lah. Lah hilang ni, sedih mah dah. Tinggal dulu lai. Mana perjalanan kau ni? Nah, itu beda, Mas. Nah, jadi itu lah jadi, Mas, perbincangan awak tu bari dua bulan lalu. Ko yo kopi yo dah tu lah. Ya. Mari pulang mah, ayo udah sayang lu, anggap ayo ke rumah orang. Jadi nak rangko tertanyo ko di mano wah? Amak tu, tu mari lah, perai. Betul. Untuk pertemuan ku saya di studio perai. Marilah. Ko kadang besar koordinator. Nah, lah. Itu mungkin itu dari kami. Nah, itu lain yang sana. Nah, mungkin dari Mas untuk Pesan saya, tiada kesuksesan tanpa usaha. Jadi tetap semangat. Samangek, kawan. Dah itu. Yo. Nah. Dadah. See you.